ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓑ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡ꓿ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓔꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓐꓷˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓳꓸ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓔꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓟꓯ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓒꓳ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓳ ꓒꓳ ꓘꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓔꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓐꓷˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓫꓵꓻ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓖꓶ ꓑ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓽ ꓒꓯꓹ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓽ ꓒꓯꓹ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓑ ꓑ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓑ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓝꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓒ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓝꓱꓺ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓠꓱ ꓟꓬꓽ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓸ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓧꓪ ꓒꓳꓹ ꓪ ꓝꓲ꓾ ꓙꓱꓽ ꓫꓳ ꓙꓱꓽ ꓠ ꓝꓲ꓾ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓜ ꓪ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲꓽˍ ꓟ ꓦꓲ꓾ ꓡꓳꓸ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓦꓲ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓶꓻˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ꓾ ꓮ ꓕꓯꓽˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓝꓲ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓡꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓞꓳ ꓟꓯꓼ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓡꓳꓸ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓙꓳ ꓟꓯꓻ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓚ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿